Nem blong mi Ivanik, mo mi blo Ambrym. Afta mi stap mekem olsem kastom stori ya we mi stap mekem, mi bin stap lanem taon long smolbag. Pefomens blong mi hemi abaot wan kastom stori we hemi blo Titamol. We hemi abaot olsem fastaem ol man Ambrym oli stap mekem ol bigfala seremoni. Afta olsem oli stap kilim ol buluk, ol pig, afta olsem oli stap go klinim, oli stap karem godaon ol krik. Afta oli go stap klinim, be krik we i stap, krik ya i gat wan bigfala stamba blong nabangga long hem ya. Be bigfala stamba blong nabangga ya i gat wan devel we hemia nao oli kolem se nem blo hem Titamol, we hem nao i stap kilim ded ol man. Gen i stap kam kakae ol man. Afta gen evritaem oli stap mekem seremoni go, oli bin mekem wan bigfala wan nao. Be tu man, tufala bin kamdaon lo kam klinim pig daon. Tufala kam, narawan i wan i gobak antap, ta narawan gobak antap, be narawan nao we Titamol ya nao i luk. Afta i kam, kam, kam daon, i kam, i kakae. Afta olsem oli stap go, oli save se ol man oli stap lus long vilej oltaem long krik ya. Afta oli go oli faenemaot se i gat wan devel nao i stap long stamba blong nabangga ya. Afta oli mekem oli go oli bonem daon stamba blong nabangga, devel ya i lus go kasem nao. Mi jusum stori ya from hemi kaen olsem, hemi gud from mi save mekem from hemi wan kaen olsem hemi wan devel we hemi stap antap long tri, we i stap hang long tri. Mi ges se hemia nao mi luk se i gud sapos mi mekem stori ya i go wetem silk we mi stap pleplei long hem, kaliko.